La unificación familiar permite que los miembros de un mismo hogar estén afiliados a la misma EPS. Esto facilita el acceso a los servicios de salud y garantiza que la familia reciba atención de manera integral y continua. Mantener el núcleo familiar unificado en el sistema de salud ayuda a fortalecer el cuidado y la protección de todos sus integrantes. Infórmate y mantén actualizados los datos de tu grupo familiar. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü kottiraainjatüin tü apüshiikat sulu'u waneesia EPS, shia anasüka'aya ma'i. Tü eesü süpüla jüntüin tü e'rajaatkat waneesia, e'rajaanajana jüpüshua, nnojotsü apütüinjatüin anuuitpa, müinka kottüle jia sulu'u waneesia e'reje'erüle. Tü kottoshii jiakana apüshiikana sulu'u wane kasa, anasü süpüleerua tü anaakat süpüla anainjanain jia. Katsüin sukuaippa, aa'inmajiraashii jia jüpüshua'ale sulu'u waneesia. Jüküjapa süchiki sulu'upünaa jalainjanain jia süpüla ju'wanajaainjatüin tü jukuaippakat anainjanain jia, kottajanain jia sulu'u waneesia e'reje'erüle. Sünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya sütüma anajütkat saa'u anaa.